Saygılı siiredicilär, bu avşam elbetki bu studiyada toplandık genä gagauz kulturası için, gagauz dili için lafetmää, diil boşuna lafetmää buradan isteeriz. İsteerim bu studiyadan ii niyetlär dä bekim peydalansın o insannara deyni, kim ani izmettä devlet uurunda bulunêrlar hem gagauz kulturasına, gagauz dilinä izmet etmää savaşêrlar. Büün studiyamızda, benim esabıma görä, iki insan, angısı ani yaşamasını adadılar gagauz dilinä hem dä gagauz kulturasına. Büün Güllü Karanfil, anılmış hem yazıcı, hem peetçi, hem dä Gagauziyada herkez biler, ani Güllü Karanfilin büük yardımı oldu Komrat devlet universitetindä, çalıştı da, filologiya uurunda doktor, hem dä, benim esabıma görä, büün musaafirimiz dä var studiyamızda, çünkü Ukrainadan gelän gagauzlara herzaman Gagauziyada sevinerlär. Büün sevineriz, büün bölä bir insan var studiyamızda, Olga Kulaksız. Odesa bölgesinin Gagauz kultura merkezin başı studiyamızda. Avşam hayır olsun söleerim herkezinizä. Hoş geldiniz studiyamıza. Dediim gibi, büün istämeerim burada bän soruş sorayım, koyayım, siz dä cuvap verärsiniz, birliktä lafedelim o problemalar için, angıları ani büün dilin yanında var, kulturanın, gagauz kulturasının yanında var. Nelär olêr, nelär olmêêr. Siz ikiniz dä büük uzmansınız. Taa çok bilersiniz, nekadar bizlär, jurnalistlär, kim ani bu temaları açıklamaa savaşêrlar. Güllü, sizdän isteerim çeketmää. Yıl-yıldan sanêrım, ani ölä insannar sizin gibi izmet edän gagauz dilinä, kiyatlar çıkêrlar. Hep beklersiniz, ani taa genişlensin çevrä, neredä gagauz dili taa çok kullanılêr. Var mı bölä çevrä Gagauziyada, sizin bakışınız? Bän sanêrım, ani şindi geler ölä bir genç bir evlat boyu. Ani doorudan da sanêrım, ani onnar yapacek diil sade Gagauziyanın işlerini, ama gagauz dilini dä ilerledän gençlär geler. Bu sevindirer. Bu gençlerin becerikleri nedä? Angı gençlär için lafedersiniz? Aktiv gençlär var. Çocuklar, kızlar. Hem dil tarafından, hem dä politika tarafından, hem dä kendilerini ortaya koymaa becererlär. Şindi ilk adımnarı atêrlar. Beki neredäsä yanılêrlar. Ama görerim, ani gençlär ortaya çıkêr, bu pek sevindirer. Angı işlärlän çıkêrlar gençlär? Bän dä isteerim şindi, siz söleersiniz, bän dä toparlamaa kendimi savaşêrım. Angı gençlär için laf? Universitettä işleyen. Universitettä bilmeerim. Başka erdän gelip, başka Rusiyada bitirip, dönüp burada üürenän, magistratura yapan gençlär var. Sora magistraturayı da Rusiyada bitirip, gelip burada artık işlemää çeketmää isteerlär. Var ölä gençlär. Hem dä o zaman gözäl tendenţiya. Gözäl bir tendenţiya sanêrım. Ani hem dä bilersiniz mi, yabancılıkta kalınca onnar gagauz dilinin dä pahasını annêêrlar o zaman da. Döndüynän onnar taa başka türlü gözlän bakêrlar hem Gagauziyaya, hem gagauz dilinä. Da sanêrım, ani o gençlär dönüncä taa islää işlär olacek. Ama genä dä biz lääzım taa küçüklerinnän işleyelim. Taa başka boylar da hazırlayalım. Bu işi yapamêêrız mı peki? Yapamêêrız mı? Yapêrız, ama kaç kişi var, nasıl bunu yapsın? Bir, iki, üç, beş, ama Gagauziya diil küçük, Gagauziya büük, uşak ta çok. Onu lääzım yapmaa yukarıdan, sanêrım, ani. O zaman geçelim Ukraynada yaşayan gagauzlara da. Olga Semönovna, sizä dä isteerim sormaa. Çok yıl sıravardı, 30 yıl mı, 30 yıldan zeedä mi, bunu da açıklayın, üüredici işlemişsiniz? 33 yıl çalıştım üüredici. 3 yıl. Saa olasınız, lääzım demää bu aradan, çünkü birkaç insannan Gagauziyada lafedärkän hiç bilmärdim sizi. Söledilär o kadar gözäl laf sizin için, ani gagauz kulturasını, gagauz dilini Ukraynada yaşayan gagauzların içindä çok kuvet koyêrsınız ilerletmää deyni. Bana hep bir soruşa cuvap isteerim annamaa. Başka devletlerdä yaşayan gagauzlar, nicä Ukraynada, kendilerini nasıl duyêrlar o devlettä? Kısadan. Nedän geler bu fikirlär, ani lääzım taa kaavi adımnarı yapmaa, ki gagauz dilini işletmää Ukraynada yaşarkan? Ukraynada yaşarkan biz, deyecez, orada bulduk konak kendimizä, orada evimizi düzdük, orada aylelerimizi düzdük, orada uşaklarımız duudu. Ama te o derin köklär, ani var bizim canımızda, te o duygular, ani var, ani biz gagauzuz, onnar brakmêêrlar bizi raata Ukraynada yaşayarak, duyduralım, gösterelim, ani biz bir gözäl halk. Angımızın var adetleri, dilimiz, deyecez, ölä işlär, angıları göstereylär gagauzları diil hepsindän sıradan. O çalışkan bir halk. Onuştan biz diil lääzım karışalım, herbir, deyecez, Ukrainada yaşayarak, ukrainnarlan olalım bir türlü. Biz onnarı severiz, beeneriz, ama biz varız gagauz, biz varız bir halk, angısı sever kendini, kendi köklerini, adetlerini, dilini. Olga Semönovna, siz hem o vakıtlarda yaşadınız Ukrainada, açan Sovet Birliidi taa o topraklarda. Da isteerim sormaa, o zaman hem dä şindi ne zaman kolaylıklar taa açıldı ya da taa genişlendi gagauz dilini kaldırmaa, işletmää Ukrainada? İsteerim sölemää, o zamankı vakıtta kendi zorlar vardı, kendi kolaylıklar vardı. Şindiki zamanda kendi kolaylıklar, kendi zorluklar genä. O zaman biz, yoktu programa, angısına görä vardı nicä okulda, şkolada üürenmää gagauz dilini. Yoktu. Şindiki zamanda var nicä, var programamız, var mutlak programa, angısı lääzımnık edey gagauz dilini mutlak şkolada üürenmää. Uşaklar ayırêrlar mı, üürenecäm, üürenmeyecäm? Ayırmêêrlar. Uşaklar ayırmêêrlar. Eer varsa da onnarın arasında kim, ani istämeer gagauz dilini üürenmää, var ölä bir kolaylık onnarda, ani yazsınnar заявление, ani üürenmesin. Ama bölä benim çalışmak zamanımda sade bir uşak. O da annesi, mamusu yazdı bir заявление, neçin ani o kendi gagauz dilini bilmäzdi. Da yokmuş nicä evdä yardımcı olsun uşaa ev işini yapmaa. Bundan kaarä biz ölä bir şey görmedik Ukrainada. Küüdä bu ölä? Küüdä, o küüdä. Kurçuda bu oldu, ama, deyecez, bu iş oldu. Ondan başka biz görmedik, ani uşaklar üürenmesin. Ker bilmesin dä gagauz dilini, anası-bobası da bilmesin gagauz dilini, neçin ani ölä dä vardı uşak bizdä, var şindi dä. Onnar urokta oturardılar. Yazêr, sorusu varsa sorusu sorêr, yoksa oturêr, seslêr. İi geler ölä bir zaman, açan o uşak alêr yazalını, açêr tefterini, da hepsi uşaklarlan sıradan yazêr. Uroon temasını, konusunu üürener. Olga Semönovna, kaç yıl üürenerlär gagauz dilini? 91-ci yıldan Ukrainada biz üüreneriz gagauz dilini. Ama klas olarak uşaklar angı klastan angı klasa kadar üürener? 91-ci yılda biz başladık, birinci klastan da gittik dördüncü klasa, ama 92-ci yıldan sora biz birinci klastan 11-ci klasa kadar üürenerlär gagauz dilini. Birinci klastan 10-cu klasa kadar 2 saat aftada. Biz sayêrız, ani o az, ama bu zamannara bakarak, nu, yoka. Çok predmet tä var uşaklarda. Var, çok var. Okulda üürenerlär dört dil. Da, deyecez, 2 saatta aftada dili yok nasıl derindän üürenmää. Ama savaşêrız, koyêrız bütün kuvedimizi, ani ne kadar da bileceklär, dooru bilsinnär gagauz dilini uşaklar. O zaman soruşum, bu kadar yıl sıravardı uşaklar 2 saat aftada üürenärkänä gagauz dilini, başararkana o okulları, onnar lafederlär mi gagauzça? Lafederlär. Aylelerdä lafetmeyän insannar. Onnarın uşakları lafeder mi? Lafederlär. Bän sizä söleyecäm, ani taa bölä dä olêr, ani ayledä anası-bobası gagauz, ama evdä, ev içindä lafederlär rus dilindä. Küüdä dä var ölä? Küüdä dä var. Küüdä dä var. Güllü, siz şaşêrsınız mı? Bän şaşêrım. Artık bän sanêrım, ani sade Gagauziyada bu var, bu iş. Ukraina gagauzlarında da gagauzlar lafederlär biri-birindän. Var, Kurçuda var. Rusça da uşak da bilmeer gagauzça, ölä mi? Küüdä. Ölä, ölä dä var. Bän saklamêêrım, neçin bu var. Var küü Dmitrovka, var Aleksandrovka, angıları taa uzak bulunêrlar kasabadan. Orada taa çok gagauz dilindä lafederlär ayledä. Ama Kurçuda var ölä dä bir oluş. Bolgrada yakınsınız. Bolgrada yakınız, orada bulgarlar, orada başka halklar da, bir dä var da ölä bir, deyecez, düşünmäk analarda, bobalarda. Eer uşak ii bilärse rus dilini, gidincä okula, o olacek taa açık, o taa bilgi olacek. Bän söleyecäm, ani bän evdä, ayledä lafettim uşaklarımnan gagauz dilindä, üç uşaam var, kızım bitirdi, üç universitet tamam bitirer şansora. Gagauzçadan başladık lafetmää. Hiçbir şey urmadı geeri onun bilgi tarafından. Elbetki. Çocuum bitirdi iki fakultet, ortanca uşaam, üçüncü çocuum da, o da universitettä üürener, o da... Olga Semönovna, bravo lääzım söleyim sizä, buradan da siiredicilerä, bakın ne kadar gözäl, hem örnek, hem nasaat. Uşaklarlan var nasıl aylelerdä lafetmää gagauzça. Programa çeketmedän Güllü Karanfil dedi, ani sade bölä var nasıl kurtarmaa gagauz dilini, lääzım aylelerdä lafetmää gagauzça. Bän isteerim sormaa sizä, Güllü, hem doktor olarak cuvap verin buna. Bu kadar yıl üürenerlär uşaklar. Benim dä uşaklarım okula gittilär. Bu kadar yıl üürenerlär da bitki-bitkiyä, bitirdiynän 12-nci klası, uşaklar lafedämeer gagauzça. Bu durum... Yazmaa istämeerlär gagauzça. Bu neyä baalı? Neredä sakatlık işlär var? Sakatlık yukarda var. Açıklayalım buradan. Ne lääzım yapılsın? Çünkü biz gagauzlar bunu isteersek... Bu durumu biz göreriz taa çok kasabalarda. Valkaneş, Çadır, Komrat. Ama taa çok insan buralarda yaşêêr. Şindi Kongazda başladı uşaklarlan rusça lafetmää. Uşaklar gagauzça lafedemeer, küçüklär. Dil çoktan Avdarmada da, açan gördüm bän bunu. Başka taa bilmeerim. Gittikçä umudumuz körlener, azalêr. Ani ne yapacez biz, eer bizim küüdä uşaklar biri-birinnän sokakta, iki gagauz uşaa sokakta biri-birinnän rusça lafedärsä? Ne yapacez? Ne yapacez biz? Ne yapacez siz, uzmannar, ne yapacez? Kaybedecez dili. Bana kalsa, bu büük bir dert, bu büük bir bela. Biz bunu lääzım, bilmeerim, devlet uurunda, başkan, lääzım, burada lääzım çannarı düümää, bu diil şaka iş. Bu doorudan da diil şaka iş. Biz deeriz te dil kaybeler, primitiv lafederiz, sansın artık alıştık biz bu lafa. Alıştık, alıştık, ama doorudan da... Alışa-alışa severiz mi bunu? Alışa-alışa sınaşêrız buna. Sınaştıynan da o bela gelip oturêr üstümüzä. Da doorudan da biz dili kaybederiz. Bän şindi bunu artık görerim, çünkü küülerdä uşacıklar, bän kendim gördüm, lafederlär, ikisi dä, yani iki uşak karşı-karşıya durup oynêêr bunnar. Desem, ani bunnar şkolada, şkola rus dilli, annayacam. Desem, ani bu uşak başçasında serbest zamanını bu uşaklar aulda oynêêrlar. Uşak başçasının aulunda. Da uşaklar, bän seslendim, açan uşaklar biri-birinnän rusça lafederlär. Bakın, ani paarêêrız, kabaat nedä ya da kimdä? Şindi burada kabaat nedä? Demeyelim kimdä. Neredä kabaat? Kabaat kimdä? Taa ileri deerdik, ani kabaat analarda, bobalarda. Şindi deeriz, bakêrız, ani ana-bobaların da, onnar da geçmişlerin kurbanı olêr. Onnar da kendi anaların, bobaların günaaları olêr. Ama nereyi gidip direner bizim bu günaalar? Gidip direner te o yıllara, sovet zamanında, te ne zaman bizä deerdilär lafetmä gagauzça, lafet sade rusça, da bizim gagauz uşak, kız ya da çocuk duyardı kendini o zaman prost. Neçin? Çünkü sanardı, ani onun dili o kadar kötü, o kadar prost, o kadar çirkin, ölä sandıynan o düşünärdi, onun anası, bobası da diil islää, onun milleti dä diil islää, uşak girärdi kompleksä. Doorusunuz, Güllü, ama... Şindi o kompleksli insannarın uşakları var. Da elbetki onnar lafetmeyecek gagauzça. Çok zincir, uzun bir zincir bu. Bakın, siz iki uzman, angısı ani var nasıl versin cuvap bu takım lafa. Bän bilerim, ani çoyu anaları, bobaları bu laf içindän iyer. Benim uşaam neçin lääzım gagauzça lafetsin? Universitet o gagauzça bitirmeyecek. İşlemää bir erdä işlesin dä para kazansın, gagauz dilini kullansın 80% mi, 90% mi? Yapmayacek. Bu dil ona para getirmeyecek, buna geler, bu fikirä geler. O zaman neçin insan lääzım gagauz dilinä ter döksün? Düşüner büün gagauz ayleleri. Neçin? Bän düşünerim, ani uusuz biz lääzım söleyelim. Gagauz dili o senin ana dilin. Bileräk ana dilini seni sayaceklar insan. Unuttun ana dilini. Unut, ani vardı bölä halk, vardı bölä insan. Bu bana geler, ani en önemli iş, angısını biz lääzım büün yapalım. Ama bän dä, dooru söledi Güllü dä, ani ayledä lafetmeli. Ama genä dä biz diil lääzım bu işä bakalım. Da ileri dooru hep annadalım, hep söleyelim, ani gagauz dilini lääzım üüretmää. Ama lääzım olsa, ani diil bıktıralım onnarı. Ama gösterelim faydalı. Gösterelim islääli. Gösterelim gururluumuzu, ani biz gagauzuz. Neyimiz yok bizim? Söleyişimiz var, bilmecemiz var, türkümüz var, oyunumuz var, adetimiz var. Halkımız var, topraklarımız var. Neçin biz taa prost? Gagauziyamız da var. Avtonom bölgemiz var. Var. Hepsi var. Sade dilimiz yok. Neçin kusurlu duyêrız kendimizi? Hepsi var, dilsiz. Dilsiz bir avtonomiya, dilsiz bir halkız. Varız demää şansları ölä. Çünkü bizim 50 yıldan sora ne olacek, diil belli. Ölecek insannar. Bän bu soruşlan kayılım. Garip geler, ama bu soruşlan kayılım. Ölecez bizlär, biz gidecez. Gelennär artık lafedämeyecek. Bilersiniz mi, şindi bizi programayı elbetki politikacılar da bakêrlar da düşünerlär olmalı. Şindi üç kişi oturmuşlar studiyada, lafederlär, ani kaybeler, kaybeler, dil kaybeler, lafetmeeriz, uşaklar lafetmeer. Onnar da düşünerlär. Biz bir sürü kiyat çıkardık. Biz sayı olarak Alla biler ne kadar kiyat çıkarêrız. Ne, bu fayda etmeer mi? Bän açıkça da soruşu isteerim sormaa. Bu fayda etmeer mi gagauz dilini yaşatmaa? Kimin için çıkarêrız? Uşaklar için. Okumayınca, o uşak okumayınca, o uşaan üreendä sevgi olmayınca o dilä, o halka, onun anası o uşaa küçükkän nani-nani gagauzça okumamışsa, sölämemişsä, o zaman bizi ne kadar da yapsak, o uşaa nesä üüretmää zor. Hem dä bizim şkolada, kasabaları deerim, uşak girer birinci klastan, 12-dä çıkêr, deersin ona: bir cümlä sölä, da deer: benim adın, bilmäm, Kristina ya da Marina. Benim adın, deer uşak. Bän çok raz geldim bölä. Uşak bilmeer benim adım, bunu da demää bilmeer. Ani orada lääzım m olsun, n deer uşak. Yani o kadar, bunu mu üürederiz biz şkolada? Bilersiniz mi, burada kendi örneem var. Diil çoktan intervyu yapacaydım. Gittim bir okula, uzmannık okuluna, neredä 25 uşak vardı zalın içindä, çocuklar, kızlar. Orta yaş 12-16. Dedim, gagauzça intervyu isteerim yapmaa. Hiç kimsey istemedi intervyu vermää. Dedim, kızlar, ikişer laf sade söläyin bana. İkişer cümlä sade söläyin. Angı küüdä bu? Hiç kimsey, bu Komratta. Komratta. Ama sanêrım, ani bu takım olaya çoyu kasabalarda, Gagauziyada bu üç kasabanın içindä vardı nicä girelim. Da bir fikirä gelerim. Bu durum kiyatlar yardımcı olmêêr. Avtonomiyamız var, hakkımız var, kolaylıklarımız var gagauz dilinä şkolalarda, uşak başçalarında, universitettä. Genä dä fayda olmêêr, genä genişlenmeer gagauz dilin kullanılması. Bir boşluk var. Boşluk var. Politikacılar kullanmêêrlar gagauz dilini. Ortam, rusça kullanacam lafı, bekim var gagauz dilindä sölän, среды нет. Ortam. Ortam, dooru mu? Ortam yoksaydı, bu ortamı da aylelär dä kurmarsaydılar. Siz deersiniz, nani-nani mamusu uşaana çalmadıysaydı gagauzça, o zaman neredän bu gelecek? Bu boşluu ne dolduracek büün? O boşluu ne var nasıl doldursun? Yukarda bulunan öndercilär lääzım bu boşluu doldursunnar. Yukarda bulunan öndercilär. Bu diil kolay iş, diil bir yılın işi, diil 2 yılın işi, diil 3 yılın işi. Ama bu işlär yapılsın. Gagauz, yani Gagauziyanın dil politikası lääzım olsun. Bir şey isteerim sormaa. Bilerim, ani siz çok aktiv insannarsınız. Siz Ukraynada, Odesa bölgesindä, siz burada, Gagauziyada. Bu takım danışmaları bölä insannar, sizin gibi uzmannar, politikacılara yapêrlar mı? Bän söläsäm, beni inanmayaceklar, çünkü ani bän aradan-sıradan bir insan, angısı ani dil uurunda sakat lafedärkän savaşêrım kendi dilimi biraz iileştirmää. Ama siz uzmansınız, bölä danışmalar yapêrsınız mı politikacılara? Onnar bekim bilmeerlär, nasıl lääzım yapmaa, ne lääzım yapmaa. Güllü, siz aktiv insannarsınız. Ne var nasıl sölämää, açan bän yazêrım bir danışma başkana mı, Halk Topluşuna mı ya da seçim komissiyasına yazdıydım bän gagauzça, bana geler cuvap rusça. Ne var nasıl sölämää bu iş için? Eer bän kendi ana dilimdä yazêrımsa onnara bir danışma, onnar bana lääzım benim ana dilimdä cuvap versinnär. Bana rusça yazarlarsa, o zaman burada ne var nasıl düşünmää, ne var nasıl yapmaa, genä yazmaa. Genä rusça almaa cuvap. Olga Semönovna dedi, ani genä lääzım hep lafetmää, lafetmää ileri. Ölä düşünerim ileri dooru da. Biz Ukraynada yaşayarak, bizim devlet dilimiz ukrayn dili. Onuştan... Sizin uşaklar bilerlär mi o dili? Mutlak bilerlär. Mutlak mı? Bizdä okulda programada 1-inci klastan 11-inci klasa kadar ukrayn dilini üürenerlär. Okullar rus dilindä mi, ukrayn dilindä mi? Okullar rus dilindä, var ukrayn dilindä dä, ama rus dilindä taa çok. Bizim taraflarda taa çok. Bakın, bän, Olga Semönovna, bir iş isteerim annamaa. Bizim sanki bir türlü olaylarımız, çünkü bizim dä uşaklar giderlär rus okullarına, onnarda var gagauz dili hem moldovan dili. Sizin uşaklarınızda da var ukrayn dili hem dä gagauz dili. Siz deersiniz, bilerlär bizimkilär ukrayn dilini. Bizimkilär... Mutlak bilerlär. Bizdä yok nasıl, bizdä, nasıl söleyim sizä, birinci klastan 11-ci klasa kadar 4 saat gündä uşak üürener ukrayn dilini. Ondan kaarä birinci klastan 11-ci klasa kadar üürenerlär angliicä. Şindiki eni programada, te bu yıl ikinci, beşinci klasta başlêêrlar üürenmää taa bir dil, fransuz dilini. Annadınız mı? Bakın, bän bu soruşu neçin sordum, Olga Semönovna. Bizdä 2 yıl geeri mi, osa 3 yıl geeri mi, Güllü getirdi aklıma, tutarsaydınız, bilärsäydiniz bunu. Moldovan dilinnän büük problema vardı, ani bizim uşaklar verärkän bakalavr egzamennerini çok... Egzamennerdän kaldılar. Kaldılar, çünkü kötü vermiştilär o zaman moldovan dilini. Çıkêr, ani bizim uşaklar gagauz dilini ii bilämeerlär 12-ci klası bitirärkän, moldovan dilini dä genä bilämeerlär. Ama siz deersiniz, bizimkilär yok nasıl bilmesinär ukrayn dilini, çünkü bu devlet dili. Devlet dili. O zaman biz sizdän üürenelim lääzım, nasıl bu iş olêr. Annadın? Nasıl bän varınca üüredeyim sizi, açan yaşêêrız biz, yaşêêr, deyecez, buradakı uşaklar, Moldova, o devlet. O dili lääzım, benim düşünmemä görä, o dili lääzım mutlak bilmää. Benim düşünmemä görä dä, herbir gagauz, herbir bulgar, angısı yaşêêr burada Moldovada, lääzım bilsin. Ama çoyu insan karşı gider buna. Lääzım bilsin devlet dilini. Devlet dilini. Bundan kaarä bän isteerim sölemää, ani biz yok nasıl, te nicä Gagauziya erindä ya da burada, bekleyelim yukarıdan yardım bir şey. Danışmak politikaları biz dä yapêrız. Ama bän isteerim sölemää, ama açan başladılar bizim saatları kesmää, ya da demää, ani te birinci klasta üürenmeyecez gagauz dilini dä, üürenecez angliicä tazi dä. Biz o zaman kalktık gagauz dilini korumaa. Gagauz dilini korumaa, elbetki. Koruyabildiniz mi? Koruyabildik. Bizim programaya mutlak çevirdilär gagauz dilini üürenmäk. Buldular o saadı invariativnıy tarafından, parçasından. Bizim dilimiz kaldı. Deyecez, ilkin biz istemää, как бы, nasıl, biz korkardık, ani vermeyeceklär, ama yok. Lääzım. İstedikçä, buldular neredän almaa o saadı da. Ama istedikçä. Bu da önemli laf, istedikçä. Bir şey isteerim sormaa. Ölä dä lääzım, nasıl söleyim, ölä dä lääzım koymaa ya da götürmää ya da istemää, deyni, ani annasın o insannar, kimä biz danışêrız, ani bu dil, bu saat mutlak lääzım verilsin gagauz dilinä. İstemää deyni lääzım olsun milli ruh insanın içindä. Şindi genä o naniya gelecez. Nani yoksaydı, nani olmadıysaydı, o zaman ne olacek? Bän bir şey isteerim sormaa sizä. Bilerim, ani büün kiyat yazmasında başarılar var. Düşünerim, Gagauziyada da, Ukraynada da işittim, Tudor Arnautlan da konuştum, lafettim, dedilär, ani bizdä dä çok bekim diil, ama kiyatları çıkarêrız gagauz dilindä. Ama uşaklar deerlär okullarda, ani hiç beenmeerim gagauz dilini, neçinki ani bu kiyat bana zor geler. İileştirmää gagauz dilindä kiyatları uşaklara deyni ya da enileştirmää, bu soruşlar, deyelim, sizin gibi uzmannar açıklêêrlar mı? Var nasıl mı bu olsun? O kiyatlar var nasıl mı diişilsin bizdä burada gagauz okullarında, Güllü? Var nasıl diişilsin, ama lääzım mı diişilsin? Lääzım diişilsin. Bencä dä, bän dä kayılım, ani kiyatlar zor, aar, hem dä estetikaya biraz da taa estetik, gözäl lääzım olsun kiyatlar. Uşak elinä aldıynan, birinci klasa giden uşak elinä aldıynan, desin, bän sabaa gagauz dili var, bän gidecäm, te bu renkli kiyadım benim, te burada kızçaaz var, burada çocak var, köpecik var. O resimnerä bakarak, sevineräk iki cümledä bir dä laf okumuş, sevinsin lääzım da. Ne gözäl, neçin bunu yapamêêrız? Havezleri olsun okumaa, üürenmää. Neçin yapamêêrız? Bän sanêrım, o kiyatlar, ani bizdä var, şindi onnar eski kiyatlar. Eski kiyatlarda taa ileri Moldova çıkarardı, Moldovadan çıkarardı, Moldovan yardımından çıkarardı bizim bu üüretmäk, üürenmäk kiyatlarımız. Ama şindi bilmeerim, durum nasıl orada. Anna İvanovna Stoletnaya vardı, o da artık işini bitirdi, şundan sora dinnenmäk zamanına geçti. Erinä dä bilmeerim kim şindi. Ama bu doorudan da büük bir problema, enilensin. Ama kiyatlar, hem hep literatura da lääzım enilensin. Eni literatorlar gelerlär, eni temalar bakılêrlar. Yani literaturada da lääzım bir pak, bir soluk olsun. Kim bunu lääzım yapsın? Bizdä bakın, benim esabıma görä, bän üüredici diilim gagauz dilindä. Siz bu işi taa islää bilersiniz, ama hep o kadar. Gagauziyada bakannık komiteti var, universitet var, bir dä bilim merkezi var. Bakannık komiteti üürenmäk uurunda da bir çok, çok insan, zanaatçı var, çalışêrlar. Kim lääzım bizä taa bu adımnar diişilsin? Üç dediiniz, üç erin birleşmesinnän, bir dä paranın bulunmasınnan lääzım yapılsın bu iş. Ama yapılmêêr, kaç yıl sıra vardı, ne olacek? Bän ölä düşünerim, ani dooru Güllü söledi, ani o kiyat lääzım olsun meraklı, olmasın zor üürenmäk için. Kolay okulsun. Kolay olsun. Kısa olsun o çalışmalar. Biz Ukrainada bu prinţipleri savaşêrız bozmamaa. İslää yapêrsınız. Siz bari şindi yapêrsınız, siz bari kolay yapın, sora da bizim gibi pişman olmayın. Deyecez, hepsini dooru yapêrız. Nu, beki sora, birkaç yıldan sora göreceklär bizim dä kusurumuzu. Ama onnarı hep diiştirmää var. Diiştirmää var. Nasıl hem dä ileri dooru işlemää, biz diiştirämeeriz ama. Bakın, bu da problema. Yıllar geçer, geçeräk insan üüreni taa ii olmaa. Biz birinci klasta... Siz bizim hatalarımızı görün, yanlışlıklarımızı görün, yapmayın. Savaşêrız yapmamaa. Biz birinci klasta, onun için birinci klasta biz aazdan kurs götüreriz. Çok önemli. Aazdan kurs? Aazdan kurs. Biz üüreneriz. Sözlü. Sözlü, sadece kiyat yok mu? Var kiyat, resimnär. Resimnär, soruşlar orada. Bizdä ölä diil mi? Bän bilmeerim, birinci klaslarda bän... Sizin buradakı Gagauz Erindä birinci klasların zor kiyatları. Te, bakın, görersiniz. Ama onnar bir yıl ne yapêrlar? Bakêrlar resimcä, ani gider şkolaya, te köpecik çıktı yola. Te onun maavi gözleri. Annadım. Cümle kurêr uşak. İkinci klasta kendi laflarını kaavileştirer uşak. İkinci klasta biz ancak üüreneriz bukvaları, sesleri, sözleri. Bizimkilere örnek olsun. Yavaş-yavaş düzeriz lafları, savaşêrız okumaa. Ama düşüneräk... Sizdä bilim merkezi var mı? Yok. Neçin yok? Bizdä var. Bizim bilim merkezimiz biz, üüredicilär. O üüredicilär, angıları kendi başına üürendilär. Biz universitet bitirmedik. Bän universitet bitirdim sade üüredici. Onnarın, Ukraynanın kurrikulumu, sanêrım, ölä deer. Dooru mu deerim acaba? Dooru mu düşünerim? Bizim programamız olsun, ani biz uşakları diil lääzım zorlatmaa, taa birinci klastan eni dili üüreneräk. Ne gözäl bu programa. Devletin politikası, dil politikası. Bu da bir dil politikası. Uşaa baalamaz, bu deyni yardım küçük bir iş. Te bu bir, te bu bir yardım kaybetmemää dili. Dil onu, geler okula, geler üürenmää, taa öncä ileridä söledim, o gagauz dilini evdä, ailedä işitmemiş. Makar ki anası da bobası gagauz. Ama uşaklar geläräk uroklara, üüreneräk bizä, bizimnän bilä, arasına maana bulêr. Ne ölä sän beni, bän olmuşum 6 yaşında da bilmeerim gagauz dilini. Dooru. Olga Semönovna, bän kaç sıra işittim ölä anaları, bobaları, angıları ani deerlär: uşak bıktırdı, geler okuldan, gagauz dilindä isteer ona yardımcı olalım, ama biz ikimiz dä gagauzuz, ikimiz dä gagauzça lafederiz, ama ne yazılı kiyatta biz annamêêrız. Bölä çıkışlar da var. Ailedä yaşayan iki, o kadar zor yazılı o kiyat. Ama bu temayı verelim artık o insannara buradan. Angı klasta? Angı klasta da olmasa, hep bölä zorluklarlan karşılaşêr analar, bobalar. Bakın, bän isteerim sölemää, ani eer edinci, sekizinci, dokuzuncu klasta uşak danışarsa anasına, bobasına, yardımcı olsun ona. O zaman o hiç yok neyä küssün, neçin ani şindiki evlat boyları, analar, bobalar, onnar gagauz dilini üürenmedilär, bilmeerlär. Onnar bilmeerlär sintaksisi, ölä mi? Bän dä üürenmedim. Onnar bilmeerlär. Onuştan o yardım edämeyecek ona. Kısmetimiz çıkmadı üürenmää okulda. Onnar grammatikayı bilmeerlär, ama onnar dili bilerlär. Onnar bilerlär, nasıl lafederdi onnarın manisi hem dädusu. Bän bunu kullanêrım. Saa olsunnar maniler, dädular, mamular. En güzel dil o. Diil lääzım bizä sintaksis, uzun cümlelär, rusçadan alınma o modeller, сложноподчинённый, сложносочинённый cümlelär. Te neredä var angı lafı, uzun, uzun, uzun cümlelär. Ozaman bän dä annamêêrım, bän dilciyim, bän dä annamêêrım o cümleleri. Olga Semönovna hem dä Güllü, bän isteerim sizä bir iş sormaa. Bitki zamanda Gagauziyada hep lafedilär bölä bir laf, ani şindi diil çoktan da eğitim bakanı Gagauziyada aldı bölä karar, ani bir kanun alaceklar burada Gagauziyada, bizim Halk Topluşu karar isteer almaa eğitim için Gagauziyada. Da deerlär, ani история, культура, традиции и обычаи гагаузского народа, bölä bir predmet var, bu takım onun adı. Adı da bölä, kendisi dä rus dilindä, kiyat ta yok. Ama angı klastan angı klasa kadar 8 mi, 9 mu yıl hep kullanêrlar, hep uşaklar üürenerlär bu dili. Te siz bana söläyin genä dä uzman olarak gibi. Nasıl var, nasıl bu kadar yıl sıra vardı, 8 yıl olsa, üürenmää bu predmeti, rus dilindä adı, rus dilindä iki klas için sade var kiyatları, başka yok, da üüredicilär deerlär, biz lääzım kendimiz hazırlayalım o temaları. Bu dooru bir bakış mı? Bu yannış. Burada da boşluk. Yok bu bakışın dooru. Neçin ani açan biz isteeriz korumaa ana dilimizi, açan biz isteeriz ilerlesin bizim ana dilimiz, elbetki üüretmää dä lääzım ana dilindä. Kulturamızı mı, adetlerimizi mi, tarihimizi mi gagauz dilindä. Bu benim bakışım, başka türlü yok nicä olsun. Bu kadar zor mu bu çevirmää bu kiyatları gagauz dilinä? Diil lääzım onu çevirmää. Lääzım yazmaa gagauzça. Ha, bakın, bän dä dooru fikiri kullanmadım şindi. Ne kadar Çevirdiynän bizim cümlelerimiz olêr yamuk. Buruk. Ama yazılmış baştan rus dilindä, annêêrsınız mı? Gagauzların yapmaa, gagauz üüredicilerin içindä bulmaa. Olga Semönovna gibi üüredicileri toplamaa, var onnarda bir grupa yapmaa, bir edi-sekiz kişiyi toplamaa, vermää onnara bölüm-bölüm, insan gagauzça düşüneräk yazsın o adetleri, gagauz cümlelerini kullansın, te nasıl malisindän görmüş, nasıl dädusundan işitmiş. Ozaman var nasıl olsun. Çok zor işimiz var. Sora ona bilim tarafından da büüklär, taa bilim insannarı baksın, bir bakışını baksın, okusun, hazır, yardımcı olsunnar da, ozaman bu türlü kiyat var nasıl. Ama rusça yazıp da onu gagauzçaya çevirmää, bän o kiyadı okumaa istämeyecäm. Çünkü biz çevirmää bilmeeriz gagauzça. Şindi sesleerim sizi, fikirim geldi, ama gagauz dilindä bulamêêrım bu lafı. Такое заботливое отношение. Nicä söleyim bunu gagauzça? Языку нужно заботливое отношение. Lääzım titremää dilin üstünä. Bu lafı var nasıl kullanalım burada. Var nasıl, dooru. Titremää, dilin üstünä lääzım titreyelim. Bu noktayı Beki başka türlü dä var. Koruyalım. Koruyalım. Dilä lääzım koruntu olalım. Bölä dä bän düşünerim, beki var nicä demää. Bu fikirlän bitirelim bu programayı. Çok saa olun, isteerim sölemää sizä. Lafedämedik büün Olga Semönovnaylan, ne yapêr Ukraynada yaşayan gagauzlar kendi kulturası için, ama sanêrım, ani taa burada bu studiyada buluşacez hem dä lafedecez. Bän getirderim sizin aklınıza, ani büün studiyamızda biz lafettik ana dilin ne zorlukları, ne kolaylıkları hem dä ne lääzım yapılsın, ki ana dili taa işlenilsin bizim ortamımızda. Güllü Karanfil hem dä Olga Kulaksız büün bizim studiyamızdaydı. Saa olasınız, söleerim sizä hem dä gelän buluşmalara da genä bu studiyada. Mutlaka gelecäm kultur merkezi için annatmaa deyni, ani baalantılar bizdä lääzım olsun. Bizim dä işimiz ilerlesin, ilerletmäk olsun, da biz baalantı lääzım olalım. Baalantı bulalım herbir halklan, bir ayrı insannan, herbir insan, herbir buluşmak bir şey eni getirer bizim yaşamamıza. Bölä olsun. Saa olasınız. Saa olun siz dä. Saalıcaklan.